Anŭn ta ba ri mơ̆ng tơlơi soh Yuan. Anŭn yơh ta ngă hiư̆m pă anŭn ñu biă ri mơ̆ng čar ta pô. Ñu mơ̆ng glai čar Hà Nội ñu. Anŭn yơh ta či ngă kơ anŭn yơh. Ta ƀu năm arăng ôh. Ta hmâo, arăng hmâo phao, arăng hmâo xe. Arăng hmâo xe ta čăp, arăng hmâo kơnơ̆ng. Samơ̆ ta ƀu năm ngă ôh. Hiư̆m pă ta ngă anai, chính trị ta blăk ôn, chính trị ta mă tơlơi soh ñu pô. Ñu ngă kơ ta, ta mă tơlơi soh pô, ñu pô ñu. Hă, ba pô ơi khua ta, ơi khua ta, ra đi ƀơi lŏn quốc tế, quốc tế Hoa Kỳ anŭn. Anŭn yơh ta či ngă ƀing ñu. Anŭn yơh čuh či kĕ pô Hà Nội ñu. Anŭn yơh ta či blăk ta. Ta tơlơi blah ta ƀu năm ñu. Ñu hmâo xe pô, ñu hmâo pơprong. Yua anŭn hiư̆m tơi mĕt wa. Ta khŏm mă tơlơi blăk anŭn. Blăk anŭn tơlơi yom kơ ƀing ta. Ñu ngă kơ ƀing ta, ta či mă tơlơi soh ƀing ñu. Anŭn yơh. Ta tơlơi ta ƀu năm, tơlơi ta blah, tơlơi ta ƀu năm dêh, ta nao chính trị dêh. Khua ñu Việt Nam nao pơ Washington, nao tơlơi ta ƀu năm tơlơi. Jing dêh, ơi khua mơčăm dah đi dăm. Ta anŭn yơh ñu thâo ƀing ta. Anŭn yơh ñu kĕ pô Hà Nội ñu ƀuh ñu kơnơ̆ng. Thâo ñu kĕ ñu pô, ñu xe ñu kĕ ñu pô. Pơnong kĕ ñu pô. Mă kơnơ̆ng, ta mă kơnơ̆ng lĕ, blah lĕ, anŭn, phap kơnơ̆ng. Ñu kĕ ñu pô dêh. Anŭn yơh yua lĕ, yua mơ̆ng quốc tế dêh. Anŭn yơh ta blah chính trị dêh. Ơ ayŏng adơi mĕt wa, anai kâo ră ruai kơ ayŏng adơi ta. Tơlơi yom kơ abih bang ƀing ta. Tơlơi yom kơ ană neh, tơlơi yom ană čô čĕ ta. Anŭn yơh ta či mă. Ta hmư̆ lĕ ta arăng. Yang lĕ, yang plư kơ ƀing ta. Hmâo ôh ñu. Ƀu hmâo kơnơ̆ng phat ôh. Ñu ƀu hmâo pran mơnai. Či ngă mơ̆ng tơlơi anai hă. Či ngă mơ̆n. Tơlơi hiăp ñu đôč, ta kơ ƀu ƀuh. Či ngă mơ̆n hă. Tơlơi blăk anŭn. Čang anŭn yơh ayŏng adơi ta thâo ngă blăk anŭn. Tơlơi ngă ta anai. Blăk ta hiăp. Mơ̆ng anai ta hmư̆. Ta ƀuh. Tơlơi anŭn tơlơi yom kơ abih bang ƀing ta. Anŭn tơlơi ta tŭ. Hưp tơlơi anai. Ƀing ayŏng adơi ta anŭn. Kơ tui mơi. Ƀing mơi yơh ngă kơ mă bruă mơ̆ng lŏn čar. Ană čư̆ čan mă. Kơ ta tơlơi rup ƀing ñu, ƀing ñu bruă bruă mơ̆ng cộng sản. Kơ cộng sản kơ ñu anai. Kơ ñu. Ñu hiăp cộng sản, kơ cộng sản mă ta, ƀu djai ta. Anŭn yơh, anŭn yơh ta lĕ lu ƀing ñu. Kơ ñu, kơ ƀing ñu ƀu djai kơ ta. Ƀu djai anŭn bruă lŏn čar lu. Anŭn kâo kơ la pơdah kơ ƀing ayŏng adơi mĕt wa ƀing ta. Anŭn yơh. Ñu ngă tơlơi anŭn yơh. Ñu hmâo jing kăt pơču ñu. Ƀuh lĕ rup yang lĕ. Ih hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi đaŏ. Lu yang. Yang djik, yang djai, yang tơlơi, yang glô. Lu yang. Anŭn yơh. Ñu lĕ ñu đaŏ mơ̆n samơ̆. Ñu ƀu djơ̆ găn kơ yang sua. Mơ̆ng anŭn, yap kơ yang. Anŭn kơ kăi mơ̆n hmâo bruă lŏn čar kăi. Čô lĕ kâo lŏn čar, čô lĕ kâo hmâo bruă lŏn čar, čô kâo ngă khua, čô ngă khua. Pô lĕ ƀu ƀuh kơ đi anŭn, ai Smith. Washington DC, kơ kăi pơkĕ. Pă ƀuh ñu đang đi. Anŭn ayŏng adơi kâo pơdah kơ ƀing ta, čang kơ tơm tơluh mơ̆ng tơlơi mă bruă anai. Tơlơi yom kơ ană neh ană čô čĕ ta. Anŭn yơh ƀu brơi ƀing gih lĕ kơ lu kơ arăng, ƀu brơi ƀing gih ôh. Lĕ ƀing gih plư gih. Kơ gih djai. Yua hơget plư djai. Djai arăng mŭt mơ̆ng tơlơi plư dêh, gih hmâo tui djai. Ơ ayŏng adơi mĕt wa. Mơ̆ng tơlơi anai, čang mŭt tơlơi pơhiăp kơ arăng. Tơlơi ƀu yua ôh. Tơlơi ƀu yua mơ̆ng tơlơi ngă ñu. Jing tơlơi, tơlơi lĕ lu, ƀuh lĕ yang sat, yua lĕ yang, lĕ yang glô, yang djai, yang djik, yang čan. Anŭn mơ̆n lah, ta lĕ ñu ƀu djơ̆ tơlơi mă bruă sĭt. Ơi khua mơčăm, đi nao pơ Washington. Ñu ƀu djơ̆ tơlơi mă bruă sĭt lŏn čar, ană čư̆ čan ta. Ñu ƀu djơ̆ tơlơi mă bruă sĭt, ta lĕ anŭn. Pơ, đi nao pơ ai Smith anŭn. 2025 anai anŭn. Yua lĕ ƀuh ñu đi dêh yơh pơ, yua lĕ ñu arăng chấp nhận ñu lĕ, ñu sĭt tơlơi mă bruă lŏn čar lĕ ñu ƀuh lĕ, ñu pơdah đi yơh, anŭn plơi pla. Ñu đi nao ai Smith anŭn. Anŭn yơh ta či ƀuh nao ơi khua mơčăm ñu đi anai ñu pơdah hlâo. Anŭn yơh ayŏng adơi mĕt wa, anai ta či ƀuh tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Anŭn yơh, tơlơi mă bruă anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi, tơlơi lăng tơlơi ĕp mơ̆ng kâo či tui anai lĕ.